ທ່ານຜູ້ຊົມ, ບາງທັດສະນະຂອງຜູ້ເຂົ້າຮ່ວມກອງປະຊຸມວຽກງານສື່ມວນຊົນທົ່ວປະເທດຄັ້ງທີ 1 ພາຍໃຕ້ຫົວຂໍ້ ເພີ່ມທະວີບົດບາດການນຳພາຂອງພັກ, ພັດທະນາວຽກງານສື່ມວນຊົນໃຫ້ຫັນປ່ຽນສູ່ຄຸນນະພາບໃໝ່ຢ່າງແຂງແຮງ. ໃນໂອກາດເຂົ້າຮ່ວມກອງປະຊຸມສຳມະນາເຊື່ອມຊຶມເອກະສານ ເພື່ອກະກຽມໃຫ້ແກ່ກອງປະຊຸມວຽກງານສື່ມວນຊົນທົ່ວປະເທດຄັ້ງທີ 1, ທ່ານນາງ ດາລາວອນ ກິດຕິພັນ ຮອງລັດຖະມົນຕີກະຊວງສຶກສາທິການ ແລະ ກິລາ ໄດ້ໃຫ້ສຳພາດຕໍ່ສື່ມວນຊົນວ່າ ຕົນເອງຮູ້ສຶກດີໃຈ ແລະ ປະທັບໃຈຫຼາຍ, ຖືວ່າເປັນຄັ້ງປະຫວັດສາດທີ່ສື່ມວນຊົນທັງສູນກາງ ແລະ ທ້ອງຖິ່ນ, ພາກລັດ, ພາກເອກະຊົນ ໄດ້ມາເຕົ້າໂຮມກັນໃນກອງປະຊຸມຄັ້ງນີ້ ແລະ ເປັນອີກກິດຈະກຳໜຶ່ງທີ່ສຳຄັນ. ກອງປະຊຸມວຽກງານສື່ມວນຊົນຄັ້ງທີ 1 ເປັນເຫດການສຳຄັນທາງປະຫວັດສາດ, ເປັນນິມິດໝາຍທີ່ດີໃນວຽກງານສື່ມວນຊົນ ໄດ້ຫັນເຂົ້າສູ່ຄວາມເປັນເອກະພາບ, ຄວາມເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍ ແລະ ສ້າງຄວາມເຂັ້ມແຂງໃຫ້ແກ່ສື່ມວນຊົນໃນເງື່ອນໄຂໃໝ່. ເຊິ່ງບົດບາດຂອງພັກຈະໄດ້ເພີ່ມທະວີໃນການນຳພາຊີ້ນຳວຽກງານສື່ມວນຊົນໃຫ້ມີຄວາມເຂັ້ມແຂງຂຶ້ນ, ໃນການເຄື່ອນໄຫວຂອງວຽກງານສື່ມວນຊົນໄປສູ່ລວງດຽວກັນ, ຕາມຈຸດໝາຍລວມອັນດຽວກັນ, ກໍຄືຮັບໃຊ້ພັກໃນພາລະກິດປົກປັກຮັກສາ ແລະ ສ້າງສາປະເທດຊາດ ຕາມຈຸດໝາຍກ້າວຂຶ້ນສູ່ສັງຄົມນິຍົມເທື່ອລະກ້າວ. ຂ້າພະເຈົ້າມີຄວາມຮູ້ສຶກດີໃຈເປັນຢ່າງຍິ່ງທີ່ໄດ້ມາເຂົ້າຮ່ວມກອງປະຊຸມວຽກງານສື່ມວນຊົນ ເປັນຄັ້ງທຳອິດ ແລະ ກະເປັນຄັ້ງປະຫວັດສາດ, ເຊິ່ງກອງປະຊຸມດັ່ງກ່າວເປັນເຫດການສຳຄັນທາງປະຫວັດສາດເນາະ, ຖືວ່າຈະເປັນນິມິດໝາຍທີ່ດີໃນວຽກງານສື່ມວນຊົນພວກເຮົາ ຈະໄດ້ຫັນເຂົ້າສູ່ຄວາມເປັນເອກະພາບ, ຄວາມເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍ ແລະ ກະສ້າງຄວາມເຂັ້ມແຂງໃຫ້ສື່ມວນຊົນພວກເຮົາໃນເງື່ອນໄຂໃໝ່ເນາະ, ເຊິ່ງວ່າບົດບາດຂອງພັກເນາະ ຈະໄດ້ເພີ່ມທະວີໃນການນຳພາຊີ້ນຳວຽກງານສື່ມວນຊົນໃຫ້ມີຄວາມເຂັ້ມແຂງຂຶ້ນເນາະ, ໃຫ້ການເຄື່ອນໄຫວຂອງວຽກງານສື່ມວນຊົນໄປສູ່ລວງດຽວກັນ ຕາມຈຸດໝາຍ ລວມອັນດຽວກັນເນາະ, ຄືຮັບໃຊ້ແກ່ພາລະກິດປົກປັກຮັກສາ ແລະ ສ້າງສາປະເທດຊາດຂອງພວກເຮົາ ຕາມຈຸດໝາຍກ້າວຂຶ້ນສູ່ສັງຄົມນິຍົມເທື່ອລະກ້າວ. ໄລຍະທີ່ຜ່ານມາ, ສື່ມວນຊົນໄດ້ປະກອບສ່ວນທີ່ສຳຄັນໃຫ້ແກ່ພັກລັດ ເປັນເຄື່ອງມືໜຶ່ງຊ່ວຍໃນການໂຄສະນາວຽກງານຮອບດ້ານການເຄື່ອນໄຫວຂອງພັກລັດ. ສຳລັບວຽກງານສຶກສາທິການ ແລະ ກິລາ, ເຫັນວ່າວຽກງານສື່ມວນຊົນກໍໄດ້ມີການປະກອບສ່ວນຫຼາຍດ້ານ, ໂດຍສະເພາະການໂຄສະນາວຽກງານການສຶກສາໃຫ້ເຂົ້າເຖິງທົ່ວສັງຄົມ, ແຕ່ສູນກາງຮອດທ້ອງຖິ່ນ, ເຮັດໃຫ້ສັງຄົມມີຄວາມເຂົ້າໃຈໃນພາລະກິດການພັດທະນາການສຶກສາ. ໃນຍຸກປັດຈຸບັນນີ້ກະຄິດວ່າສື່ມວນຊົນພວກເຮົາກະເກັ່ງຢູ່ແລ້ວເນາະ, ແຕ່ວ່າການພັດທະນາທາງດ້ານວິທະຍາສາດເຕັກໂນໂລຊີເນາະ, AI ຕ່າງໆນີ້ ພວກເຮົາກະຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ມີການປັບຕົວເນາະ ໃຫ້ເຂົ້າທັນກັບຍຸກທັນສະໄໝ, ຄືເຮົາໄດ້ຜ່ານການເຊື່ອມຊຶມເອກະສານຫັ້ນເນາະ, ບາງເທື່ອທັກສະທີ່ເຮົາມີໃນປັດຈຸບັນມັນອາດຈະບໍ່ສອດຄ່ອງ. ສະນັ້ນ ເຮົາຈະຕ້ອງໄດ້ເປີດກວ້າງເນາະ, ຮ່ຳຮຽນເອົາທັກສະອັນໃໝ່, ບໍ່ວ່າຈະເປັນການຂຽນເນື້ອຫາ ຫຼືວ່າທັກສະເຮັດແນວໃດໃຫ້ພວກເຮົາສະໜອງຂ່າວທີ່ມີຄວາມໜ້າເຊື່ອຖືເນາະ, ໄວ້ວາງໃຈ ແລະ ກະວ່ອງໄວທັນການ. ກອງປະຊຸມຄັ້ງນີ້ມີບົດບາດ ແລະ ມີບາດລ້ຽວອັນສຳຄັນທີ່ສຸດຂອງສື່ມວນຊົນລາວ ຈະເພີ່ມຄວາມເຂັ້ມແຂງ, ຍົກສູງບົດບາດຂອງສື່ມວນຊົນໃຫ້ສູງຂຶ້ນເລື້ອຍໆ. ພ້ອມນັ້ນ, ໃນຍຸກປັດຈຸບັນ, ສື່ມວນຊົນໄດ້ມີການພັດທະນາທາງດ້ານວິທະຍາສາດ, ເຕັກໂນໂລຊີ, ປັນຍາປະດິດ, AI, ຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ມີການປັບຕົວໃຫ້ເຂົ້າກັບຍຸກທັນສະໄໝ, ຄືກອງປະຊຸມໃນຄັ້ງນີ້. ຜ່ານການເຊື່ອມຊຶມເອກະສານດັ່ງກ່າວ, ບາງເທື່ອທັກສະທີ່ພວກເຮົາມີໃນປັດຈຸບັນອາດຈະຍັງບໍ່ທັນສອດຄ່ອງ, ສະນັ້ນຈະຕ້ອງໄດ້ມີການເປີດກວ້າງຮ່ຳຮຽນເອົາທັກສະອັນໃໝ່, ບໍ່ວ່າຈະເປັນການຂຽນເນື້ອຫາຂ່າວ ຫຼື ທັກສະຕ່າງໆ, ເຮັດແນວໃດໃຫ້ພວກເຮົາສື່ມວນຊົນສະໜອງຂ່າວທີ່ມີຄວາມໜ້າເຊື່ອຖື, ໄວ້ວາງໃຈ ແລະ ວ່ອງໄວທັນເຫດການ.